Bapa Surgawi, Bapa si dem kekelengen, si tandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. La erngadi-ngadi Bapa ikataken kami bujur man baNdu i bas penemaniNdu kerina dampar geluh kami. Tek kami Bapa Kam si masu-masu, si ngkawali kami kerina. Enggo ka kami taruhkenNdu, keluarga besar Manurung Guru Singa, ku ingan enda bage pe Ginting mergana ras sangkep geluhna. Ija ate kami Bapa i bas wari si sendah, menaken naruhken kekelengen kami, Ronald Manurung, bebere Pelawi man Guru Singa mergana si jadi bapa i tengah-tengah jabu enda pepagi, lako banci Bapa ibengketi kami mbaba belo selambar i bas wari si sendah. Kam si nemani kami, Kam si ngajari kami kerina Bapa. Pekepar anak beru Ginting mergana ras Karo mergana Bapa erdalan kerina kerja alu mehuli, terpuji gelar Tuhan. Kade-kade kami si bas perdalanen Kam si naruhkenca ku ingan enda alu dem kemalemen ate, terpuji gelar Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Ya, ija ndai kam sembuyak kami Guru Singa mergana? Apai anak berundu teman kami ercakap? Oh. Ya, Ma, Bapak Jepin. I bas Ya, Bre. Dabuh-dabuhna matawari enda, sura-sura kami ras kalimbubu kami Ginting mergana, makana iendesken kami me enda anak kami, Ronald Manurung bebere Pelawi, ku jabu kalimbubundu Guru Singa mergana. I bas si enda, cuba arih kam, Ma, enggo me enda banci iendesken kami. Oh, ertima kam kentisik. Ya, Pak. Kita lebe anak beru, ma enggo me gelarna kita sikap, gelah sisungkuni kalimbubuta. Ya. Ya, ersentabi kami man kam kalimbubu kami Guru Singa mergana bage pe terus ku puang kalimbubu ras ni puang kami. I bas karaben wari enda, reh enda. Beru Ginting reh nina ercakap ku bengkilana, erjabu ateku, Bengkila, enda calonku Manurung mergana, nina man bengkilana, ma bage nge nindu? Bage, Ma? Oh. E makana reh nina bengkilana, taruhkenna atena ku jabu bapana, kam Guru Singa mergana. Bas sada enda, ma enggo me banci gelarna ialo-alo kami, ya. Gua nindu? Gua, ma nggo kin tandaindu si reh e, orati lebe lu keri. Ya, e, kerna penandain nindu enggo me gelarna iorati kami, alu merambo-merambo enggo me itandai kami. Ya, adi enggo jelmana. Tentu enggo ya, kami bisa bertanggung jawab. Banci. Ya, adi bage kuakap, ma lit kin nge luahna. Adi lit kuakap banci siendesken ku jabu kalimbubu kami Guru Singa mergana lebe. Oh, jadi bage enda kuakap ia lebe ia, Ma. Jadi ning kami pe ndai, enggo ndai orati kami kalimbubundu Guru Singa mergana. Makana kam nge enda teman kami ercakap, dah kam bage, bas gelar anak beru. Jadi akap kami bas anak beru Ginting, iendesken kami enda kerna perlengkapenna kerina, jenari enggo kam ngaturkenca i bas jabu kalimbubundu, bage me akap kami. Bage pe merandal. Ya, e, piga-piga kena nen. Ja kam ndai, Bre? Oe. Kuakap taruhkendulah Manurung ndai ku jenda. Oe. Gelahna ia kari beluh, terbeluh ka kari ia ngerana man orang tuana. Eak, Ma. Jadi, Bulang, enda Manurung mergana, enggo baba kami ku rumah enda. E maka untuk ngendeskenca ku jabu seninandu, kam kuakap si erbelas. I bas gelar Jesus Kristus, wari si sendah. Malem ateta, pemere Tuhan, man bandu, anak kami, kempu kami, darah Guru Singa, sekeluarga. Enda reh anakndu pemere Tuhan. Aloken ia bagi ia, kelengi ia, babai ia, arahken ia, gelah malem atendu pagi. Jadi anakndu enda. Enda me pagi temanndu rubat, enda me temanndu tawa, enda me temanndu tangis, enda me temanndu sikeleng-kelengen. Tek kami Dibata si masu-masusa. Bekenndu, enda tandana, Pa. Aloken aku jadi anakndu, Pa. Asa umurndu lit, asa umurku lit, kam bapangku, aku anakndu. Begiken Tuhan katangku enda. Amin. Enda aku reh, Nande, nina Manurung. Aloken ia jadi Guru Singa tengah jabundu, bebere Kembaren. Kelengi ia, ajari ia, babai ia. Gelah si bagenda rupana pe pagi, tehna ndalankenca, tehna ngikutkenca. Aloken aku, Nande, kelengi aku, nindu. Enda tandana enggo anakndu Manurung. Kataken kerina man sembuyakndu, maka enda enggo jadi anakndu wari sendah. Enda batu si malem-malem, peseh kerina man sembuyakndu, ermomo kam maka enda enggo anakndu. Bujur. I bas gelar Jesus Kristus, enggo aloken kami kam jadi anak kami marga Guru Singa. Asa umur kami lit, ikelengi kami kam. Kam pe ikelengindu kami asa umurndu lit. Tuhan si begikenca. Beken, enda tandana kam enggo anak kami Guru Singa. Enda, Kak, enggo kami aloken anakta enda ndai jadi kalak Guru Singa, bere-bere Sembiring. E maka seri kita ya, Kak, ya, beru Sembiring. Enda alokenndu tandana bas kami nari. Bujur. Sini dulu aku. Udah berdiri sebelah. Salam semua Guru Singa. Ya, ulang. Jadi, enggo meriah ukurta, seninandu Guru Singa mergana pe enggo meriah ukurna ngalo-ngalo permen kami Manurung mergana i tengah-tengah jabuna. Alu bage makana perlu ka nge enda kuakap persentabi ku puang kalimbubu kami, tandana enggo tambah beberena i jabu Guru Singa mergana. Kami nge enda langsung erbelas man kalimbubundu ntah kam? Kalimbubu kami si kelengi kami, enda enggo reh, enggo tambah beberendu ku jabu kami Guru Singa mergana, bebere Kembaren ia. Jadi, lit nge enda babana luah, jadi ipeseh kami man bandu. Tanda man bandu. Kalimbubu kami, i bas wari sendah Dibata ngerana, tambah man kelengenndu, tambah man suruh-suruhenndu, tambah kuda dalanndu i tengah-tengah jabu kami, enggo tambah Guru Singa mergana i bas wari sendah i tengah jabu kami, bebere Kembaren. Alokenndu, kai pe pagi dahinndu, lakonndu sikitikna pe pagi, tenahkenndu ia ndungisa. Kami, anak kami Guru Singa mergana. Ah, puji Tuhan. Bahasa Jepang. Tengah. Jeng beruka bebere Pelawi ngerti kami kan aku. Belajar bagi anakndu. Karo mergana, memang bagi ya. Ya, belajar, Ronald. Jadi hari ini kita berbahagia, puji Tuhan. Sudah tambah di Guru Singa satu anak. Jadi kami hula-hula, tulangnya Kembaren mergana sama dengan Pelawina. Jadi harus, kalau kam nanti ke Bandung, kalimbubundu tambah Guru Singa dan Pelawi dan Kembaren. Jadi mama nanti yang bawa kam di sini, bebere kai kam nina pagi, bebere Kembaren ras bebere Pelawi nindu pagi, nakku, gelah malem ate kalimbubunte. Kata kami pagi kalimbubundu. Jadi tandana enggo ndialoken kami. E maka tandana pe kam jadi anak beru kami, tengah-tengah jabu Kembaren mergana, endesken kami kang man bandu, maka kam enggo tambah bebere kami tengah-tengah jabu Bapa Rangge. Bujur. Man kam anak beru menteri kami. Apai pe kam la ndobah ras anak beru singikuri, ndai enggo tambah i tengah-tengah jabu kalimbubundu Guru Singa mergana. Kalimbubundu si mana ada depetenndu. Enda anak beru menteri kami, alokenndu pengalondu, sabap kam kang nge kari si latih. E maka endesken kami enda sekin ras rempuna nandangi kam, rikut ras batuna. Kam kang nge kari mberekenca man si bebere Guru Singa. Em kak turang impalndu, mau bage ia? Turang. Jadi, Oh, jadi Ronald, ini semua borunya nanti, Nak, ya, boru. Jadi kita berikan ini tandanya, karena merekalah kalau di adat kita Karo, mereka yang memasak dan mereka yang menyelesaikan semua pekerjaan khusus untuk hula-hula atau tulang namanya. Jadi hari ini, impal, apai pe kam la ndobah turang beru Karo, endesken kami ngenda man bandu sendah. Tanggung jawab e dungindu kari lakon permenndu seh du. Mau bage, impal. E maka endesken kami man bandu. Puji Tuhan, bujur ning kami man bandu, kam kalimbubu kami. Enggo ka berekenndu tandana bahwa enggo ka kepe tambah kalimbubu kami. E me bage-bage me ninta. Jadi kita anak beruna pe enggo sitandai ka kalimbubuta enggo tambah, dahinta pe berarti enggo tambah. Gelah bertanggung jawab kita i bas pendahin kalimbubuta Guru Singa mergana. E me bage ninta kerina. Bujur dagena terima kami. Ya, man kam kalimbubu kami Guru Singa mergana bage pe ras puang kami, bujur kataken kami man bandu, amin bage gia sitik kal nungkun kami. I bas tambah permen kami i bas jabu Guru Singa mergana. Enda ma tetap nge enda ia Manurung, ma labo jadi Guru Singa. Ma bage? Oh, jadi buat Ronald, jangan nanti kalau ketemu di luar sana, saya sah marga Guru Singa. Bukan. Kam tetap Manurung. Tapi di keluarga bapakndu Guru Singa mergana, kam sama dengan Guru Singa mergana. Kalau di luar kam ketemu sama sesama kita orang Medan, kalau bertutur, kam tetap Manurung, bukan Guru Singa. Tapi di tengah-tengah keluarga bapakndu Guru Singa mergana, kam 100% Guru Singa juga. Ya, endam sitik kal penambahen, jadi alu bage enggo banci kita kundul. Kundul kita lebe ku jabuta rendah.